राम राम सा, जय श्री कृष्णा। आज मैं पोपा बाई री बात कहूँ। क्योंके हमे हकरोत नेड़ी आवे तो कोई बेन बेटियों आपरे कोई बातों झेली, बातों हुणी और कोई झेल्योड़ी होई तो उजमणा ई करी। तो मैं के आज पोपा बाई री बात हुणा दूँ, तो आप वीडियो पूरो देखजो और हमे मैं आ बात हरू करूँ। एक गांव रे मोय दो बहन भाई रेवता। दो बहन भाई रेवता, वारा माईत तो छोटा थकों रे गिया परा था, ने वे दो बहन भाई रेवता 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 मोटा हिया। मोटा हिया ने उण भाई रो ब्याव वेगो, ब्याव वेगो ने बे बहन है जको हमे मोटी होई, जको भौजाई आई, भौजाई आई जको कहे के भाई ने केवे, आपरे धणी ने रोजीना के यार पोपो बाई रो ब्याव करो, अर हमे मोटा है, अने घर में के मोटी बेटी है जणो छाती माथे हाथ रेवे, जको पोपो बाई रो ब्याह करा दो। तो वो है जको भाई फिरे अठी उठी हगाई हारू, अर पोपो बाई तो आपरे जलम्या उण दिनूं हमझ आवतो ही वे तो आपरे भगवान री पूजा ही इस करी। और पोपा बाई तो आपरे भगवान री पूजा करे, भगवान रे में धुन, और करतो करतो वो भाई रोजीना केवे। एक दिन भाई कई कियो के बहन के थारो के ब्याव कराऊं। तो पोपा बाई कई कियो के भाई, मूं ब्याव नी करूं, थू भले किती कोशिश कर, कितो ई खप जा, मूं ब्याव नी करूं। मूं तो मारे भगवान री माळा फेरूं हूं अर मूं ब्याव बीरा नी करूं। भाई के के बाई, आ ई कोई बात है वे, पोपा बाई, ब्याव तो करनो पड़ी। के नहीं, इण बात में तो भाईरा इयो करो के मारे तो गाँव बारे झूपड़ी करा दो, गाँव बारे झूपड़ी करा दो। और ने हेंग उठे हरियो भरियो सारो होई घणो ई, जको पूरी गाँव री गायों सरी। गाँव वालों ने कह देऊं भाई के थोरी गायों हेंग सो सरती अठे हरियो सारो, और थोरे कोई रोटियों बसे जणो मने दे दीजो, मैं तो मारे उणूं ई गुजारो कर देऊं। वा सा, पोपो बाई तो आपरे गाँव बारे झूपड़ी बंधा दी, और ने उठे वो घणी ओळी दोळी हरियो भरियो सारो हेवे जको गाँव री गायों सरे, और पोपो बाई आपरे उठे रेवे। के न तो ब्याव करूं, न कोई पुरुष रो मुंडो देखूं। वा सा, यो करतो करतो एक दिन कई के उण नगरी रो आयो राजा, राजा हिकार करन आयो, जको राजा ने कई तिर लागी, तिर लागी, राजा ने झूपड़ी निंगे आई, झूपड़ी निंगे आई जणो राजा उण झूपड़ी खने जान हाको करियो के भाई इण झूपड़ी में कुण हो, के मने पानी पावो। तो वा पोपो बाई बोले ही नी। यो करता करता तीन चार हाका करिया, जण पोपो बाई बोलिया के भाई के कुण है, के जावो, के अठूं जावो परा। तो के नहीं, के मने पानी पावो। तो वा पोपो बाई उण झूपड़ी में बारे आई, बारे आई के लो राजा, पानी पी लो ने जावो परा। के झट देणो राजा तो उने खोंच परी ने पकड़ने के नी, के मारे रथ में बे, के मैं थने ले जाऊं मारे महल में ने थारूं ब्याव करूं। जणो पोपो बाई कह्यो के थू माडे ही मारे हाथ लगायो है, मारो हाथ पकड़ियो है, तो थारी नगरी सब पाटे उतरेला न थने सराप लागेला। तो ही राजा हुणवाई नी करी, उण पोपो बाई ने लेन गियो परो आपरे घरे, आपरे घरे गियो न घरे जान उण पोपो बाई ने तो महल में बेणा दी न जान आपरी दूजोड़ी राणी हूँ बात करी, राणी ने बात करी के आ बात है, अने मने इयो कह्यो, अने मूं इने लेन आयो, जको मारे इणूं ब्याव करनो। तो राणी कह्यो के राजा, आ तो बात गलत है के आ कोई आपरे भगवान री माळा फेरे ने तपस्या तापे, तो के अपरे घर में कावड़ होई और हराप लाग गो तो किणूं ही की नी हेवे। जको थे मारी बात मानो जणो राजा साहब इयो करो के इने पाछी झूपड़ी में छोड़न आवो रा। तो राजा कह्यो, ठीक है भाई। तो राजा झट देणी उने पाछी लेन रवाने हिया के पाछी इने उठे ही जठे छोड़ना। उठे गिया, धके बेवता बेवता धके पाप री नदी आई, पाप री नदी आई के झट देणो राजा तो डूब गा। और पोपो बाई कहे, पोपो बाई कई धर्म घणो करियोड़ो, जो पोपो बाई ऊबा ऊबा पाछे पोपो बाई मन में होसियो के ओ मारे ओ हाथ लगायो जणो के मारे पाप तो लागो और हमे जीवणे में सार कोनी। जण पोपो बाई आपरे इंछा ऊं शरीर त्याग दियो, आपरो जीवन है जको पूरो खत्म कर दियो। जणो दोई राजा ने पोपो बाई दोई उठे धर्मी राजा कने पहुंचिया, जमदूत लेन गिया। लेन गिया जणो धर्मी राजा कह्यो भाई के लेखो जोखो लियो। जणो उण राजा ने कह्यो के भाई थू तो पाप घणो करियो। जको जमदूत ने कह्यो के जाओ, के इने नरक में ले जाओ। ने पोपो बाई रो लेखो लियो, पोपो बाई लेखो लियो, जण कह्यो भाई पोपो बाई, थू तो के कंवरी धर्म घणो करियो। जको उठे कह्यो भाई के परेस्ता ने कह्यो, जमदूत अलग केवे ने परेस्ता अलग केवे। वो ने कह्यो भाई इने तो कंवरी ने दो होना रो महल अर ने एक दे दो के किताब मोटी, जको ए पोपो बाई आपरे लेखो जोखो लेई। राई रो अन तिल रो लेखो ए पोपो बाई लेई। जण पोपो बाई ने तो होने रो महल दियो, अर ने उठे लेखो लेवणे बेवाणिया, अन उण राजा ने नरक में मेलियो। यो करतो करतो पोपो बाई आपरे उठे लेखो लेवे, लेखो लेवे जको भाई घणी धर्मी राजा री बातों केवे, उजमणा करे, तो पोपो बाई री बात रो भेळो उजमणो नी करे, तो उठे जावे जणो पोपो बाई लेखो लेवे। जणो आपे धर्मी राजा री बात केवो, जणो पोपो बाई री अन धर्मी राजा री बात हाथे हुणनी। और उजमणो करो, जणो धर्मी राजा रे हाथे हाथे पोपो बाई रो ही उजमणो करनो। क्योंकि राई रो ने तिल रो लेखो पोपो बाई लेवे। तो सा, सकळ ने तूठा जेड़ा हेंगो ने तूठजो, ने रूठा जेड़ा किन्ने मती रूठजो। तो सा, आ मारे पोपो बाई री बात पूरी हुई। और आप कोई पहली बार मारे वीडियो देखो, बातों हुणो, तो मारे चैनल में जुड़जो, घंटिया रो बटन दबाईजो। और धन्यवाद।